Ahala skul gbekɛbii kɛjɛ circuit etɛ ni ji Ajabɛn, Adabraka kɛ Osudoku kɛha kaakaakwɔ nifeemɔ nɛɛ. Akɛ gbekɛbii lɛ tsɔmɔ gbɛnɛ srɔtoi yɛ nikasemɔ lɛ mli, ni kɔɔ amɛ abɛdɛ yɔsemɔ, amɛnikanemɔ kɛ bɔ ni amɛyɔseɔ vowels lɛ kɛ nibii krokomɛi ni fata he lɛ ahaa. Adabraka circuit bii lɛ ji mɛi ni ye klɛŋklɛŋ gbɛhe yɛ afi nɛɛ kaakaakwɔ nifeemɔ mli. Mɔ ni badamɔ shi kɛha Bureau of Ghana Languages bii lɛ fee lɛ faŋŋ akɛ no ji akɛ emii eshɛ he jogbaŋŋ yɛ nɛkɛ kaakaakwɔ nifeemɔ ni afee kɛha shishijee skul gbekɛbii nɛɛ ahe ni etee nɔ ewie akɛ nifeemɔi tamɔ nɛkɛmɛi baawa gbekɛbii lɛ koni amɛdiɛŋtsɛ amɛwie amɛdiɛŋtsɛ amɛwiemɔ, nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ mother tongue lɛ, ni enɛ hu baawa jogbaŋŋ kɛha shishijee gbekɛbii lɛ anikasemɔ ni kɔɔ Ga wiemɔ eŋmaa kɛ ekasemɔ he. Awula Suɛle Laryea ni eji hiɛnyiɛlɔ kɛha nikasemɔ gbɛi kɛ eshɛɛ wiemɔ kɛ bɔ ni ena nifeemɔ ekɛ fɛɛ fɔ jogbaŋŋ. Nifeemɔ ji nifeemɔ ko ni etee nɔ jogbaŋŋ yɛ ntsɛ. Ni bɔ ni no mli lɛ, wɔkɛɛ gbekɛbii lɛ esa ni atsɔse amɛ kɛjɛ shishijee. Ni wɔkɛɛ akɛ nyɛ tsa nɔ kɛ, wɔbi wɔyɛ akɛ, ebaaya nyɛ. Ejaakɛ nikasemɔ gbekɛbii lɛ, Ghana language sɛ. Wɔna amɛ kɛ amɛ ni etee nɔ jogbaŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ mli eshɛ. Fɔlɔi kɛ tsɔɔlɔi fɛɛ, ni wɔkɔ ni ji akɛ, wɔtsɔse gbekɛbii lɛ kɛjɛ amɛshishijee. Bianɛ Ga elaaje, ni wɔkɛ bɛ ko, baja wɔkɛ fɛɛ eje shishi. Dani baaye bua, ni fɛɛ ni yaa ni bua, koni nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ amɔ. Agbɛnɛ hu private schools, kɛ nii fɛɛ, fɛɛ Ga, fɛɛ Ga. Ga nɔ nɔ kɛ kane yɔɔ wiemɔ babaoo, nakai kaseɔ wiemɔ srɔto babaoo. Ni wɔtsa nɔ, ni wɔfee, ni baaye bua wɔfɛɛ. Gbɛkpamɔ ji akɛ, abaafɔ nifeemɔi tamɔ nɛkɛ feemɔ, koni akɛwo Ga wiemɔ nɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ.